Hichi tua thusim kile tula, Kukite ahung lhung gei hiti khati kiti chu head hunting period. Luchang kilah tuna khang chu tu khanga pudoh te tina tabang ahin keiyin. Aha na na kikai an hi bou. Tua eiho jong chu ivetna le chun kum 300, 400 chu aina hung lhun nau chu. Saitu ho chu Sadar Hills a dinga oldest village in. Thangal Sarung te ho tan an umin. Eimi te hung pi te am ti le, khula patna hung doh kiti pen hi 1300 dung chu hi ding hin, aban kitna Kolgam khu in phauvin, Kolgam a kuna chun, hichi Manipur gam ne lhung masa jo he ai le, khula patna Lunkim te insung, kiti ho le, Kom te ho he, ani umdan ho chu hin, ani malhun jep hin. Hicha chun i hoi chi lut be kit vin, eimi te he short migration e bol hin. Cha hin, i cham lhat u chu nu mi saval vin ai le. Ba nei cha in, gun dung khu i zui lha vin. Thailand lang Bay of Bengal a pha phat va khun. Leisit a kichai mong mong tai ta he. Gam la la nu masa pe nu chu. Hung le hung kit vin. I ho group si si he. Hichi tua Manipur la hi hung le lu hin. Hichi a hi, ani lhung masa, ani lhung nukha. Kipi phamat chana im lo hin. Eimi te hin. Mun tina ini chen le le wa chu gam num lai lai he nu hin. Hichi pa he tua Meitei hon a sei ji pa hin. 1835 vel la he Kukite tamta Manipur hung lhung e ti vin. Hichi Manipur hung lhun hi, itabang chance ni mam ti le. Tha be atam ta hung lhun hi. Seven Years dissertation ai ha, devastation a tiu. Meitei te Awa lengten ani su chimit lai u chu. 1826 in. Ai chu wa chu, eimi te chu Meitei te ngailu ta ani kithopi hin. Ga sei ding in, jani dunga sunga tinu, Balaram Sugaijam General pa sunga tunpi wa chun, Khungjang te, Singsun te ko we tin. Ai ta che i ho wa ki depend wa amo hi, ngailu ta ani ki um khom he. British te ang lhun lai ang chu ipi tiam ti le. Meitei te chun kingdom a nei vin, i sei diu pa he. Lenggam a nei vin. Eimi ho chun lenggam ki nei lo. Ai wa chu Kukite chun country ka nei ve. Te country hi jat chum chuma ki la hin. Sum le pai ni e ha le boundary ki chi se lo ang chu ki tin ai ha le. Gam kai a pheng a tu phau chu country nei ki tin gam nei in hi tho tho hin. Meitei ten lenggam nei hin. A ko ma chu i ho ang chuma ki po tho tho ai bu. Hin chi chu hin. Tua i thusim u hi a lit val ji a hi, amo ni thei dau hin. Tua thu di ong ki sei a 700 square miles chungchang thu ong ki sei ji phat le hin. Jat dang hon jong. Hicha hin, keiho jong ka jao pu ve. Phaicham gam a chun, lengpa pu na nu ye chun, an ti so so kit di hin. Aban le keiho, hichi cham lhat kei ve an ti kit va le, amo jong chun a sei ding a he, a bai se den na um ji ai ji in. Hichi sei pe diu, hitabang hi tua thinglhang gam buina chu kichai ai ton phai chu, phai chin chin ta kibui ding hi ji u hin. I chen khom piu, thinglhang gam, i thinglhang ni kiba pi ho chunga hin, thil sei jong sei ji po tin. Hichi kei an tia chu minute 15 a hin. Minute 5 ka holim de ka ti a koima chan. A record man lo jong chi hin tin, a hol jong nan tin. Hichi kei an ti program a hi, hai ka jong chu sei ding ka ti hin, ai vang ka sei hin. Phat kin khat ji hin. A ban cha sa nam kin, tu chung khulip jong kin. Hichi khulip ma ka ni sei pen chai le. Hichi hin, Bible chang a, Proverb chapter 25, verse 2 chu hin. Pathen lopina chu ahile, thilho sial ding hi ahin. Mihemte, lengte lopina chu ahile, thilho holdoh ding ahi ti hi. English a chun i vetna le chun, "For the glory of the God is to conceal matter," atin. Anoi pa chu ahile, "But the glory of the king is to find out matter," atin. Langa chun achung chu problem hin anoi chu solution hin. Hitabang solution ho. Thil hung su phat le solution ho. Iti pi de ham ti pa he. Hin nei thei lamkai ho. I hin nei niu le chun i chung thu hi. Hung jang khai khai de tin hin. Eimi tia gan thei na hi. Iti hung kipat nam ti le. Hichi kei an tia ka ni sei a chun. Tauna ding a chun Kuki Inpi le Kuki lamkai ho pi pi sei vin. Hicho chu ken jong, hicho dinga na tao chim lo ham ka ti. Kuki Inpi hung kiti a chun ken ka ngaito a chun, kei an ti ho koma tao tao pi ding chim a me ka ti na chu da ngai pon. Amaho hi phodoh ding ahi kati na ahi bou in ahi. Sia isana Tilunkim, Pu Tilunkim song thin susa u, bai chikhen hai bol ho kiti chu, hicho hi, ikikhopna ho vang seikham chang sa lou hin. Ahivang igamsung uvin hiche penalty hi, hiche a penalty punishment hi ine ne jing u ahi bou in ahi, kei mudoh la. Hiche a chu kei jong hiche na kasei khalkhal chu henlang la chun avet a kasei hin, ahin kisuhtuh na ahi ti vangin mi hi houset set ding nom ding kanom tapon ahi. Ahin ichamcham uva kigeldoh diu pa kadei in ahi. Ithilbol u kitoh thei lou, min jong inoisena u hi sang cheh cheh, sang cheh cheh ahin, don lou lou hung piang piang jeng ahin. Hiche KNT te jong chu kahilna nom kit chu aum jeh a chu kadindoh ahin chu chunga chu. 2016 in kei thil hoimo lai lai kamu jin. Kobru mola KNT a chun kikal in ahi. Hiche a hin go hung jun ahile KNT te chu program jong kichai lou lai in mami a chun ihung lenglha uvin election joh ikibol uvin ihung lenglha uvin ahi. Meilhei ho chu hung kal be be jeng u. Hiche Pukhri pa mam ho sisi jong chu amaho jong kal tou tou kit uva mol le langa chu a Pathen u aga kat kat jeng u ahi. Hiche nia chun Pathen mitmu dinga chun Meilhei te toh chun koiyin Pathen ngailut uvam tile amahon atah akihou kha louva amaho joh chu ngailutna sang joh a Kuki minpute ho chu imacha hilou hila chu gol le dai a chu ihung kijam te ahi. Job banga itahsan avet got hin Pathen in ahin cha chu iqualify jou tapouvin. Hiche uva pat a chun Kobru mola khun inung kaldoh thei tapouvin. Chule tukhun kal jol jol di go jong leu hen mi suboi bep dan a ium diu hin. Saitu Lhang kah a kal go uvin ahivang a kal thei pouvin ahi. Hiche chu Meilhei te hi Pathen dih ikihou kha lou thu hin. Lamkai jong kal uvin, tehse bet bet jong kal uvin. Eiho KNT koi a copy uvem tile. Tangkhul ho a copy uvin. Sirui mola ni som, mi som aga tao uve kiti. Pastor som tao uve ti. Eiho KNT hung kiti a le hin, ipi soh uvem tile. Pastor ho jong kimu kha be aji lou khat le ni chu hung jina. Chule Reverend ho jong kimu lou. Ahivang Sapormeina Sunglung, Khulip kiti ho a chu kivailhunna tabang mol kal ho ama le chun lai chun thupi sei ho chun hung ji ngal uvin ahi. Gamsunga kani lei mi jousen bol ta a, hiche a pastor ho le, gamsung ita boi ta pastor ho le lamkai ho chun hitabang hin, itil en kangol in katao dem, ti hi atup ten ten diu hin. Ahivang KNT kiti a le angol phabep khat ga kitao hin, Chavang Kut na ga chi ho, ga chi ngai ngai, mol neo hen lang go tho le thanop banga khu. KNT a jong chai chi tabang hin. Hiche KNT kiti hi Kuki fanatic hi mana kichi ahi pon. Hiche na kasei ho, nidoh a kasei hin. Bible a Pakai Jesu vannoi huhhingpu jong chu Kanan numei nun, Pakai kachanu thilhan amanei ati nai le. Chate changlhah lah a, uichate selhah pi pha poi ati nai. Hiche chu ipi seina ham tile. Juda insung chu akhohsah dan dan chu vannoi huhhingpu chun. Amasapen a ama insunga na toh nom in. Chule tuni nikho hi jat le nam ngailutna hi inei soh kei diu. Adeh a houlhacha ho hi chi tup am pen in. Mi gam a missionary tamtah tah isol nom bang uva chu Eiho gam a jong hi tu hi achi pha ahin. Thutah asei ding hin, chule an ngol a tao ding hin. Hicho hi igamsunga hi tohna ding chu aum tai ti chu hin. KNT kibol dan pa jong hi koi chu ba lolhing ahi ha le, alolhing sel perfect chu hi diu ham, ahi jong le hin. Isuhhoi be be diu hin. Isopi hovin pastor som jel in, ni som taona aman uva kikhelna hi. Eiho hi ni ni ham, ni thum ham khat ibol jiuvin. Ahi jong le, hiche taona hi seiset ding ahi pon. Hiche jal a hi boina tampi jong hi asuhlhep ding khat le ni um jou jiu hi. Hiche a katep nomna pen chu ahile, igamsung u kani thu gamtin a isei uvin, Biren in postal khat an ta a le, thingnoi hon jong, keihon jong war to drugs kapom e iti uvin. Sei uvin, ahivangin chi angah ji dan hi, hiti ding ahi, ahi bou in. Biren sei mana kani lei ngah uva, Biren sei mana, Manipur government sei mana, number four la kive ingah uva le, alam lo um pon tin, ipi jong in chen po hi, in chen pi po hi tin, phat chung pi po hi tin. Ama vang Pathen thu toh kitoh ahi poi, ti pa hi ngah uva le hin phatthei ichan diu hi. Chule hiche kani thu isei, ahung kisei po po a le, gamtin isei ji pau jong adih poi. Ajeh chu Latha bu sa eiho bou hiu in, ivangphau i Pathen cha hiu ti hi, jat dang ho labu a jong um pon. Pathen chate toh dinga lom lom hi itoh diu ahi ti pa chu hiche KNT a chu kaga sei hi.